Malam Anton. Jadi ini hari Anton apa kabar ini malam ini? Baik. Baik e. Jadi kegiatan sore tadi menyenangkan ko atau? Ya, menyenangkan. Oke, baik. Tadi sore Anton kerja apa sa? Tadi sore habis dari bangun tidur, sapu asrama, terus ngepel. Setelah ngepel, istirahat sedikit, baru duduk ke lapangan nonton orang bermain voli, terus bantu Bapak Alex di ruangannya, sapu di ruangan, ngepel. Setelah itu disuruh minta, terus bawa tanda tangan tu ke adik teman-teman yang lain. Oke, jadi ini Anton pung nama lengkap siapa? Anton siapa? Antonius Anton Ibi. Antonias. Antonius. Antonius. Nius. Anton Ibi. Anton Ibi. Ibi, Ibi. Ibi. Anton asal dari mana? Dari Maumere. Maumere. Sekarang Anton sudah umur berapa? Bulan depan mau jalan 29. Jadi sekarang su 28. 28. Oke. Di Anton dong ini barapa bersaudara? Dalapan. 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 Anton anak kebarapa? Pertama. Oh, sulung e? Iya. Ini apa? Ini Anton masuk di sini ini tanggal barapa? Ini maksudnya itu dari bulan barapa? Bulan 1. Januari e? Iya. Januari ini 2022. 22. Itu hari Anton masuk di sini ini karna keinginan sendiri ko atau mungkin ada masalah di rumah atau apa jadi sampe masuk di sini, atau kekurangan ekonomi ko atau apa sampe masuk di sini? Kalo saya memang dengan keadaan kondisi yang tidak normal. Oh, karna kakinya. Kaki dan tangan tidak normal. Terus disuruh sama bapak om-om dorang tu dari dinas. Dia suruh cari orang yang om-om kasi masuk ke sini. Jadi permasalahannya hanya ini kaki dengan tangan e, kaka? Iya. Oke, terus ini kondisi kaki deng tangan ini su dari lahir atau ada? Dari lahir. Dari lahir. Awalnya dari lahir, tapi dari lahir sudah bisa berjalan sedikit, hanya waktu SD kelas 6 bawa motor, kecelakaan. Oh, jadi dobel dua kali deh. Jadi kecelakaan habis ini, jadi tangan jari dong begini. Iya. Habis kecelakaan baru begitu. Baru begini. Sebelum kecelakaan masih normal sedikit. Masih normal sedikit. Hanya memang jalannya sudah sedikit tidak normal sudah. Berat sebelah. Tambah kecelakaannya, tambah makanya kecelakaannya tambah parah lagi. Oh, tambah parah. Jadi masuk sini ini, itu karena dampaknya hanya kaki dengan tangannya su normal ya kaka. Terus ini, kalo di dalam keluarga itu, di dalam Anton punya keluarga itu, Anton itu termasuk anak yang ini, sebagai kaka yang ini apa sonde? Yang suka menindas adik-adik ko atau sonde, artinya ini suka emosian di keluarga ko atau sonde? Suka emosian. Sa emosian kecuali ade dong kalo macam ada buat kesalahan. Karena kalo macam ade dong buat kesalahan kan orang tua ngomong dorang mana bantah to. Dorang tidak mau dengar, tidak mau ikut, habis itu baru saya yang bertindak. Tapi kalo macam saya sendiri yang mau apa, tidak pernah, jarang. Jarang. Oke. Terus ini katong kembali ke ini Kaka Anton kondisi. Dari ini Kaka Anton kondisi ni dalam arti kaki dan tangannya yang begini, Kaka Anton ini apa, merasa apa, merasa berkekurangan ko atau sonde? Makanya Kaka Anton ini dalam menerima Kaka Anton punya kekurangan ini, dia pung cara karmana sehingga Kaka Anton ini semangat untuk apa, untuk masuk sampe sini dan bekerja sebagai di bengkel, ada niat tersendiri ko atau ada paksaan begitu? Ya, ada niat sendiri. Ada niat sendiri. Jadi ini Kaka Anton berarti punya niat, semangat untuk bisa menjadi apa, ini pintar dalam mengerjakan mesin e, Kaka? Iya. Memang dari awal itu su punya niat untuk bisa kerja motor ko atau? Iya. Memang dari awalnya sudah begitu. Karena di sana kan kaka sepupu kan punya bengkel. Terus saya kan sering dengan kaka dorang tu. Walaupun bukan di motor, jadi bagian oto. Oh, mesin oto. Mesin oto. Jadi makanya ke sini ni kan saya mau pingin belajar lagi yang motor punya to. Belajar untuk motor bisa. Biar dua-duanya bisa lah. Bukan hanya oto sa. Iya. Bagus. Ini ke depannya itu, ini Kaka Anton ini setelah keluar dari Balai Efata ini, Kaka Anton ini punya depannya cita-cita itu untuk buka usaha ko, atau untuk masih kerja dengan orang baru kumpul-kumpul uang baru buka usaha? Rencananya saya sih untuk saat ini saya pulang-pulang masih ikut kaka dulu. Setelah kalau sudah bisa untuk sendiri ya, baru buka usaha. Baru saya sendiri, Bang. Oke. Jadi usaha sendiri biar tidak terlalu merepotkan kaka dorang to. Jadi kan Kaka Anton ini kan anak pertama di dalam keluarga, ya. Dalam artian katong lihat ini anak pertama ini adalah tulang punggung keluarga. Iya. Bapa masih ada? Bapa masih ada. Mama juga masih ada? Mama sudah tidak ada. Oh, mama sudah meninggal. Kalau mama kandung masih ada. Oh, mama kandung masih ada. Karena saya kan dari kecil kan dipiara sama orang lain. Berarti anak angkat. Anak angkat, hanya ade, kalo mo dibilang ade kandung delapan orang. Tapi kalo ade yang angkat ini cuma dua orang. Oh, oke, oke, oke. Jadi Kaka Anton lebih dekatnya itu pasti ke orang tua kandungnya ya? Tidak, orang tua angkat. Angkatnya. Ya, dari kecil, dari bayi memang. Oh, jadi dong su angkat Kaka ini dari bayi? Dari bayi. Dari saya umur masih. Jadi famnya itu su di orang tua angkat? Fam orang tua angkatnya. Oke, oke. Orang tua angkat ini anaknya kan berapa? Ada dua. Ada dua. Tiga dengan saya. Tiga dengan. Hanya mama angkat bilang, kau yang anak pertama, jadi kau jadi kaka itu. Makanya saya yang berjuang sekarang. Walaupun Kaka Anton dengan kondisi kaki yang bukan apa-apa, kaki yang begini dengan tangan yang sonde baik, tapi Kaka Anton masih bisa semangat e untuk ini belajar, belajar untuk mencari tahu hal-hal yang baru. Iya. Dalam artian Kaka bisa masuk sini, terus dari sini itu pasti Kaka akan pulang membawa sebuah hasil itu yang bagus. Iya. Untuk bisa melanjutkan ini bapa punya pengorbanan to. Iya. Kan kaka kan su tau pasti kalo orang ini, apa, kalo kaka yang paling pertama, sulung ini adalah ini kedua dari bapa. Iya, itu sudah. Ya. Jadi Kaka Anton setelah pulang dari sini, semoga Kaka Anton bisa berpikir ke depannya walaupun dengan kondisi begini, tapi tidak semua orang, walaupun dia kondisi normal, tapi tidak semuanya itu sesemangat Kaka Anton. Ya, bisa masuk datang sini, bisa ini mau didisiplin, hidup di peraturan yang begini, Kaka Anton masih semangat untuk ini kerja dan cari tahu ini hal-hal baru untuk hal-hal permesinan. Jadi ini Kaka Anton niatnya itu su baik untuk ke depannya itu karmana. Kalo Kaka Anton su punya berpikir untuk mau membangkitkan keluarga to kaka. Ya. Walaupun sampai merasakan yang namanya tinggal di orang tua kandung, tapi paling tidak su tau lah. Ya. Jadi untuk sekarang di umur kaka yang 28 ini sudah cukup dewasa ya kaka. Jadi ini kaka mungkin su berpikirnya itu lebih luas, pengalamannya itu lebih banyak. Sudah. Sudah banyak. Makanya ini kaka ini harus mulai bangkit dari sekarang, dan ketika pulang nanti kaka yang akan menjadi ini buka usaha dan bisa ini apa, bisa punya bengkel sendiri untuk mencapai kaka cita-cita. Kaka cita-citanya kan jadi punya usaha to, usaha, ya, usaha sendiri. Usaha sendiri. Supaya jangan nebeng di orang lagi to kaka. Dan juga biar bisa, walaupun ya mama sudah tidak ada ya. Iya. Tapi saya bisa kasi bahagiakan bapa dan ade-ade. Iya. Karena saya juga kasian bapa juga kan sudah umur. Bapa sekarang umur su berapa kaka? 54. 54. Dulu kan sudah tidak kuat kan. Kerja pikul angkat beras terus di toko. Oh, jadi bapa kerja di toko, angkat beras. Pikul beras, pikul barang-barang berat kan kasian juga. Jadi makanya saya berani ambil risiko, walaupun ya sebenarnya dari dalam saya punya diri pribadi sih malas skali dengan hal-hal yang begini, macam dikekang kayak gini. Tapi berpikir kembali ke belakang tadi, orang tua juga sudah tidak mampu lagi untuk kerja untuk bisa kasi makan kami bertiga tu. Yang dia sudah bisa ambil. Kemarin juga sudah kontak sama bapa. Baru bapa sakit, ko ade juga pung sekolah juga belum. Pung sekolah lagi yang satu ini kan su SMA, tinggal mau tunggu ujian saja dulu. Karena ya, kan sudah kirim kemarin. Walaupun ya tidak punya kerjaan di sini, tapi sebelum saya dari masuk sini kan sudah punya pekerjaan, jadi sudah punya tabungan sendiri. Tabungan tersendiri. Nah, jadi kaka bantu bapa itu dengan itu tabungan. Tabungan itu. Saya kirim terus kasi dorang kan. Nah, kalo ade sudah telepon, "Kak, uang ini, uang ini," "Ya nanti kaka kirim." Jadi ade bilang, "Kaka kapan pulang?" "Masih lama, kaka masih mau belajar. Kaka belajar biar kaka bisa kasi hidup kalian di situ. Walaupun dengan kaka pung kondisi begini juga, tapi kaka bisa, karena kaka tidak mau, kasian bapa juga sudah tua to." "Jadi kau pulang sudah, biar nanti kita tamat sekolah bisa kerja." "Kau kerja untuk kau masa depan, bukan untuk saya." Betul be? Iya. "Nanti kaka pulang dulu, kita omong." Makanya sebenarnya saya pung bos sama mama di Jakarta juga ada telepon suruh pulang sudah. Nanti dia sudah bosan, saya di sini saja dulu. Saya mau pingin belajar. Saya mau pingin bangun sendiri, apa? Punya usaha sendiri begitu. Ya, usaha sendiri terus tidak mau injak, tidak mau berdiri di kaki orang lain. Mau berdiri di kaki sendiri. Betul. Walaupun cuma tidak seutuhnya berdiri. Kan kita harus mulai dari nol tu, baru bisa ya, betul, betul. Berkembang. Gitu. Oke, baik sudah. Menurut kau, kalo kau maunya begitu ya. Tapi kalo ada apa-apa, kau kasi tau kami, biar saya bisa bantu kalo di, ya. Yang dorang kan cek terus karmana kau pung kondisi baik, kan. Masih sehat di sini. Berarti dengan ini dukungan bapa, dukungan keluarga besar di sana, Kaka Anton bisa semangat walaupun kondisinya tidak normal seperti orang lain. Tapi semoga ini, beta berharap Kaka Anton keluar dari sini ini bisa menjadi orang sukses. Amin. Buka usaha besar, bisa jauh besar dari orang yang normal, dalam arti kaka membuktikan kalo walaupun sonde normal tapi Anton bisa. Ya. Anton semangat untuk ini meraih Anton pung cita-cita. Jadi supaya bapa pung harapan di sana itu, oh iya, saya punya anak pertama itu bisa, walaupun dia begitu tapi dia jiwa semangatnya itu ada untuk ini melanjutkan bapa punya ini, apa, tanggung jawab. Tanggung jawab. Walaupun mama sonde ada, tapi dalam artian Anton sudah jadi mama, jadi bapa, jadi kaka, jadi tiga peranan yang Anton ini pikul. Jadi Anton punya jiwa semangatnya itu sangat luar biasa, sangat besar. Jadi permasalahannya tadi itu bisa dibilang Anton ini bisa atasi ya. Bisa. Bisa atasi dengan cara Anton semangat belajar, semangat belajar terus. Oke, baik. Makasih Anton. Iya. Mungkin hanya itu saja yang ini beta kasi di Anton, dan semoga beta berdoa untuk Anton. Anton adalah ini anak pertama itu yang penuh perjuangan, yang bekerja keras, bekerja keras, dewasa. Jadi Anton pulang dari sini bisa buktikan di adik dong, dan Anton bisa menyekolahkan adik dong dengan Anton punya keringat sendiri. Oke, terima kasih banyak Anton.